जय जोहार संगवारी मन, आज मैं तुमन करा तिहार बार बर मेकअप लुक शेयर करहूँ। और ये मेकअप लुक बहुत अच्छा ग्लोइंग वाला होने वाला है। एंड अभी जो तिहार बार आने वाला है, तो ओमा तो चेहरा मा बहुत ड्राइनेस होत रथे, सुक्खा सुक्खा लगथे, तो ग्लोइंग मेकअप ज्यादा अच्छा लगथे ठंड के दिन मा। और दिन म भले ही गर्मी रहे, पर रात के तो ठंडा ठंडा मौसम हो जाथे। ऐसना म मेकअप करे के तरीका मैं तुमन ला बतात हूँ। एमेर करना का है, आप मन ला ऐसे वाला मॉइस्चराइजर लेना है जो थोड़ा सा ज्यादा हाइड्रेशन वाला होए। और अगर नई हे, त तुमन ओकर ऊपर हल्का सा नारियल तेल लगा सकत हा। मॉइस्चराइजर लगाए के बाद हल्का सा, एकदम एक दू बूंद वाला, ओकर बाद प्राइमर लगाना है। प्राइमर लगाए के बाद मेकअप शुरू करबो। त प्राइमर लगाए के बाद थोड़ा देर, कम से कम 1 मिनट थोड़ा रहन देहा, ताकि प्राइमर और जो भी मॉइस्चराइजर लगे, ते चेहरा मा अच्छा से बैठ जाए। ओकर बाद मेकअप शुरू करना है। तब मैं पहली कलर करेक्टर लगात हूँ। तुमन के मर्जी होही, त फाउंडेशन पहली लगा लेहा, कलर करेक्टर, कंसीलर बाद मा लगा सकत हा। कोई ऐसे स्पेसिफिक रूल नहीं है कि पहली कलर करेक्टर ही लगाना है। फिर मैं एमेर लिप बाम भी लगाए हूँ, ताकि लिपस्टिक जब मैं आखिरी मा लगाहूँ, तब तक मोर जतका भी सूखापन हे, ड्राइनेस हे, ते अच्छा से ठीक हो जाए। जे जे मेर मैं कलर करेक्टर लगाए रहे, ओमेर पूरा कंसीलर लगा ले हूँ। आमेर आप तुमन देख सकत हा, ये जो चेहरा के जेन जेन मेर डार्कनेस हावय, जेन जेन मेर मोर चेहरा हा थोड़ा सा करिया दिखथे, ते मेर मैं कलर करेक्टर लगाए हूँ और ओकर ऊपर कंसीलर लगाए। कलर करेक्टर लगाए के बाद सीधा फाउंडेशन नई लगाना है, असन तुमन के जो भी कलर के करेक्टर लगाए, ते पूरा मिक्स हो जाही। त कंसीलर लगा के ओला सेट कर लेना है। अगर तुमन ला ज्यादा कंफ्यूजन लगत है, त पहली फाउंडेशन लगा लेहा, ओकर बाद अपन करेक्टर कंसीलर के काम कर सकत हा। अच्छा से ब्लेंड करे के बाद अब तुमन देख सकत हा कि मोर मुंह पूरा एकदम इवन टोन हो गए है। बीबी क्रीम भी लगाहूँ त चल जाही, लेकिन फेस्टिवल वाला मेकअप है और रात के टाइम के मेकअप है, तो एसपीएफ वाला मेकअप तो लगाए के जरूरत ही नहीं है। अब मैं एमेर जो फाउंडेशन ले रहे हूँ, मोर चेहरा से थोड़ा सा डार्क रहिसे, त मैं दूसरा वाला फाउंडेशन लिए जो थोड़ा सा लाइट है, और दुनों ला मिला लिए। दुनों ही फाउंडेशन ड्यूई फिनिश वाला रहिसे, ग्लोइंग फिनिश वाला, और ओही ला लगा लिए। और ओकर बाद मिलाना है एला, त या तो तुमन हाथ म पहली मिला के लगा लेवा, या फिर जैसे मैं लगाए हूँ, त ब्रश ला मैं गोल गोल घुमा घुमा के ब्लेंड करत हूँ। एकर से का होही, मिक्स भी हो जाही और ब्लेंड भी अच्छा से हो जाही। लेकिन अगर तुमन के चेहरा म छोटे मोटे बाल वाल हावे, त फिर तुमन इसे इसे घुमाए के बाद गीला वाला ब्यूटी ब्लेंडर से हल्का हल्का डैब कर करके पूरा फाइनल टच वाला टचअप कर लेहा। ओकर बाद जो फाउंडेशन थोड़ा सा बच गए है, ओला मैं लगात हूँ अंडर आई एरिया मा, काबर कि मोर कंसीलर हा थोड़ा डार्क कलर के रहिसे, और मोला हाईलाइट चाहिए रहिसे थोड़ा सा। फिर मैं एमेर बनाना कॉम्पैक्ट पाउडर ले हूँ। बनाना पाउडर लूज पाउडर भी आथे, कॉम्पैक्ट भी आथे, तो कॉम्पैक्ट वाला ज्यादा आसान रहथे इस्तेमाल करना। फिर ओकर बाद एमेर छोटे वाले ब्रश ले मैं अपन अंडर आई वाला ला सेट करत हूँ। छोटे वाले ब्रश ले का होथे, आसानी से सेट हो जाथे। मेकअप फिक्सर लगा के अपन मेकअप ला सेट कर लिए। जब तक ये मेकअप फिक्सर सूखत हे, तब तक मैं अपन आई शैडो के पैलेट ला खोल लिए, नवा वाला। पर एमा सब हा चमकीला चमकीला वाला शेड हे, और आँखी के जो क्रीज मा हमन लगाथन, ते मैट होना चाहिए। त मैं एमेर ब्लश ला ले लिए हूँ। ब्लश मा दू ठी शेड हावय, माइग्लैम के डुओ ब्लश है। एक ठो शेड ला पहली लगाए, ओकर बाद दूसरा शेड ला लगाए, लेकिन दायां बायां, दायां बायां करके अच्छा तरीका से ब्लेंड कर लेना है। बिल्कुल भी स्ट्रोक लाइन नहीं दिखना चाहिए, अच्छा से ब्लेंड कर ले। ओकर बाद आज मैं करत हूँ हेलो आई मेकअप। हेलो आई मा का होथे कि तुमन ला सेंटर मा आने कलर लगाना है, और इनर और आउटर कॉर्नर मा एके ठो कलर लगाना है। अलग अलग कलर इस्तेमाल करे के जरूरत नई है। आउटर कॉर्नर ला मैं अंदर के तरफ लगाए हूँ, ताकि आँखी ले बाहर झन निकले कलर। ओकर बाद ब्रश ला थोड़ा सा साफ करें। फिर जो मोर फाउंडेशन बचे रहिसे, ओला मैं ब्यूटी ब्लेंडर म डाल दिए रहे। ए ब्यूटी ब्लेंडर इस्तेमाल करे के नई है, फेंके बर रहिसे, त मैं एला इस्तेमाल कर लिए अभी। फिर फेंकना तो है ये है। वैसे इसना मेकअप बर तुमन ला कंसीलर लगाए के जरूरत रथे, पर मोर फाउंडेशन एक्स्ट्रा बाचे रहिसे, त ओला मैं वेस्ट काबर करूँ, ओही ल लगा लिए। फिर ओकर बाद मैं ये मेर शाइनी वाला कलर लिए, तो ये एकदम चकचक ले सफेद दिखत रहिसे, और मोला इतना चकचकात वाला आई मेकअप नई चाहिए रहिसे, त मैं वो जो गुलाबी रंग लगे हे, तेला थोड़ा थोड़ा ब्लेंड कर ले हैं वही सफेद मा। अब ओकर बाद मेकअप थोड़ा सा ठीक होइस। फिर ओकर बाद नीला रंग लिए, जो कि मोर कपड़ा से मैच करत है, वही वही कलर लिए हूँ भाई। और वही ला आईलाइनर असन लगा ले हैं, थोड़ा सा स्मज कर ले हैं, हिला हिला के, घिस घिस के। अब करिया आईलाइनर लगाए के जरूरत नहीं है। ओकर बाद लगा लेवा अपन मस्कारा। मस्कारा के बिना आई मेकअप बिल्कुल अधूरा लगथे। पूरा आई शैडो, पाउडर, सबके कलर जो है ना बिरौनी में बैठे रहथे, त ओला हटाए बर मस्कारा लगाना बहुत जरूरी है। नकली आईलैश तो मैं लगाव नहीं, मोला बिल्कुल पसंद नहीं है, बहुत अनकंफर्टेबल लगथे मोला। ऐसे लगथे आँखी में पथरा वथरा बांध दिए है, त मैं ओला लगाबे नहीं करों। रेयर केस में लगाथों, एक आध ठो लुक करना रहथे त। फिर ओकर बाद आईब्रो ला जल्दी जल्दी बना लिए। आईब्रो में भी मैं ज्यादा मेहनत नहीं करों, मोला नेचुरल ही ठीक लगथे, पर वही पाउडर फाउंडेशन हुआ लग जाए रहथे, तेकर नाम से थोड़ थोड़ आईब्रो पेंसिल इस्तेमाल करे बर पड़ जाथे। अब एमेर मैं लिए हूँ लिप और चीक टिंट, जो मैं सबसे पहली खरीदे रहे 2 साल पहली, और सबले अच्छा है वो वाला लिप और चीक टिंट। आज ले सुखाए नहीं है, कई बार इस्तेमाल कर चुके हूँ मैं। लिप और चीक टिंट लगाए के बाद ओला पाउडर वाला ब्लश ले मैं सेट कर लिए और गोल गोल घुमा घुमा के अच्छा से ब्लेंड कर लिए। फिर एमेर मैं अपन टूटा वाला पैलेट ले लिया, जेकर कंटूर पूरा तरीका से टूट चुके है, पर एकर शेड, कलर और ब्लेंडिंग वाला जो इफेक्ट है, ते इतना अच्छा है कि मैं एला फेंके ही नहीं हूँ, टूटे है तभो मैं इस्तेमाल करत हूँ। कंटूर अगर तुमन ला करे के मन नहीं है या पसंद नहीं है, त कम से कम अपन माथा मा बाल मेर जरूर कंटूर करिहा, काबर कि बाल मेर फाउंडेशन के कारण सफेदी छाए रथे, त वो सफेदी ला छुपाए बर कंटूर करना जरूरी है। और नाक मा थोड़ा सा स्ट्रेट लाइन बना लेहा, तो नाक के जो आकार है, वो बहुत सुंदर दिखाई दे लगथे। अब हाइलाइटर मा मैं एमे नया वाला हाइलाइटर लेहे हंव, अउ ये जो हाइलाइटर है, ते बहुत स्मूथ है, एकदम ऐसे लगथे कि एकदम चिकना चिकना कुछ लगात हंव, बिल्कुल चेहरा म गड़े चुभे नहीं। असन कई ठो हाइलाइटर मन रेती असन फिसलथे, चुभथे गाल म, पर ये बहुत अच्छा हाइलाइटर है, अउ ये ह 150 रुपए के अंदर मिल जाही, तुमन ले सकत हा। अगर तुमन ला कोई भी प्रोडक्ट चाहिए ना, त नीचे डिस्क्रिप्शन म देख लेहा, मैं लिंक डाल दूँ। ओकर बाद मैं एमे लगात हूँ लिपस्टिक। लिपस्टिक के शेड के नाम मोला नि पता है, ओकर शेड वाला स्टिकर ह फेंका गए है पता नि कती, पर माइग्लैम के, और मोर ख्याल से ओटीपी शेड के। ये कान के ला मैं बनाए हूँ रेजिन आर्ट मा, मतलब कान के ऐसी रहिसे, बीच ह खाली रहिसे, तेमा फूल, सूखा वाला फूल डाल के रेजिन आर्ट करके ओला मैं प्रिजर्व कर लिया। तुमन ला कैसे लगिस मेकअप लुक, मोला कमेंट म बता देहा। वैसे मैं नीला रंग के बिंदी लगाए हूँ, जो तुमन ला करिया दिखत होही, बट है नीला, पास से देख लेवा। जो मोर ड्रेस वाला है, वही वाला कलर के नीला है। आई मेकअप तुमन ला कैसे लगत है? अगर तुमन कोई भी मेकअप, कोई भी डाउट है तुमन ला, त नीचे कमेंट म बता देहा, मैं अगला वीडियो म वो डाउट तुमन के क्लियर कर दुहूँ। और छत्तीसगढ़ी म मेकअप लुक देखना तुमन ला कैसे लगथे, एहू कमेंट म बता देहा। और आज के मेकअप लुक अगर तुमन कोई भी ट्राई करिहा, त मोला इंस्टाग्राम म जरूर टैग कर देहा, स्टोरी म डाल देहा या फेसबुक म मैसेज कर देहा। जय जोहार, हैप्पी दिवाली।